National TV n payindano, jamaane noxondi, a do jamaane n palle, o da xa kuɲi na xa tiga, na xa mama, a xa kunbenu ga na xa haju ŋa ra, nanti a xa haju ŋa yi. Na tu jamaane ŋa daga moxo be di politique hukumun kanma. Lenki o da xirinde ɲa o maarenmun ŋa. Ewa, ken bire ŋa maarenmu ku soro kunba hiti plateau n kanma. O da xa no wari na xa tiga, o na ti ke waxati noxondi, o ku da xa kunŋarini ho faamu, Mali kan xibaare no maxa, Mali politique ɲiime na kan moxo. Bari waxati dangi nde ke, o ya ga ŋa gouvernement a do CNT ke ŋa ni assemblée be ga no ŋa lenki, i da me futu futu sehe dantanto yigono ya. A ga legel no ko be jama ɲungume ke ŋa ni Assimi Goïta yi a di i ta xella di. Yo ke marango warni honne ko na ga da ŋa ni o maarenmu soni ko a do soni kan xanne mukano. Digaame ŋa sa, o na koni sere be ga o no gendi, ken ni o maarenmu ɲa Muktar Diaby, o na tanda. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ewa, ke be ga o tayindi, a ken ni Issa Diawara yi, o da n kuɲi Issa Gone kama. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ewa, Sila. Tabarakallah. Lenki tem ŋa ni ke be gouvernement a do CNT, i da me ɲi waxati dangi nde ke, assemblée noxondi, mo na ti CICB ŋa, a ɲa hiya i ga na me futu, na me futu, na me futu, yo ken bire ŋa o wa munda na o maarenmu soni ko, i na tu, mani xibaare ɲi gouvernement do CNT naxa Issa Diawara. Ok, Sila, an da ke question a lingi na ŋa ni moxo siri. Xibaare be ga no ŋa, a ga xere ŋa na, a ga na transition ni me de ga moxo n payi. Choguel ŋa ri fanka ŋa waxati be, digaame be ga ɲi ra xeni ke ni refondation ɲa ni. Refondation? Refondation. A ken ni mani ya? Refondation ni na hi kurumba liti, i na hi waxasu ku wara. Ça na changement liti, na hi nu yigonu changer. Wa refondation ke me basé nte ŋa ni be kama moxo siri. Kala Assise nationale de la refondation ɲa yere. Ke ni élection xibaare ɲa ni. I da ŋa ri waxati ga be élection ŋa na ɲa. Élection palle, mankanŋe ŋa ɲaana. Donc, i da feere ɲa ɲa kita, i be ga ɲaana sababu ŋa, élection ŋa na ɲa, halle ŋa, mankanŋe na maxa ɲa. Ke ɲa ni, i da loi nu voté. Ke ŋa ni sariya be goni. Ke be ni sariya ŋa, ke be ni la loi sur l'élection, la loi électorale. Gouvernement da proposition nu ɲa. Le ministre en charge, i be ga occupé ne ke question ŋa. A do xibaare ke kiɲe CNT ŋa. CNT député nu benu ŋa no ŋa, na kaw président nu ŋa. I da sariya ke hayi, na hayi, na hayi. Sariya ke 219 article ɲa ɲa noxondi. Bon, 219 article ke CNT ncoro nda 92 amendement ya ɲa, changement ya lo. Article ke noxondi. Bon, i ga da ɲa mana be, mana ke tuyinte ni. Mana ke ni i be ta, i da ŋa ri Premier ministre, gouvernement, i da soro ɲeri ya diligenté, élection représentative ŋa. Bon, kun soro ɲeri, Premier ministre n xalle ni soro naxati. Bon, CNT nda hayi, o ga na to nan daga tu ken kille ŋa. A ro ga na organe unique de gestion des élections ke taxundi saxunu ŋa, élection palle mankanŋe ŋa gilli. Pour que na mankanŋe ke sikindi, i da amendement ya na changement nu ɲa, na ken bugandi désormais soro ɲeri ti, soro 15 yi. Bon, président de la République ŋa, ke ŋa soro sikki kini. Chef de gouvernement ŋa, ke ŋa ni premier ministre ŋa, a ke ŋa sere baane kini. Kutu ku parti politique nu ŋa na kaw société civile. Taxandi, taxandi, i do me. Taxandi, taxandi, wala sa élection ŋa na ɲa mankanŋe na maxa ɲa ken palle. A ma ŋa ra. Ok. Ken ɲa liti mankanŋe ŋa. Ok. Muktar Diaby. Ah, bien sûr. CNT ke ken kota, o ya ga ɲa mankanŋe n xoro. Ah bon? Gella nda ɲi hinu ko ni ke daga moxo yi. Ah bon? Awa mankanŋe bana bakka ba. Yala, in ko a mi futunu kundu wa? Voilà, bon, ŋa ɲi me kuɲini. Ŋa ɲi ko débatteur kuɲini, Jawara. Oui. An ga ra ko moxo be, Jawara n ga ra ko moxo be. Ke ɲa ni. Amendement nu ɲa, gouvernement proposition ni CNT maxa, assemblée noxo ni. Bon, an ga ra question be posé sa nanti, comme mankanŋe yinme ni. Bon, n ke maxa mankanŋe ma ɲa. N ke maxa mankanŋe ma ɲa. N ke maxa débat politique ɲa ɲa. Débat démocratique ɲa ɲa. O me ti changement. N ga ra suma ho Premier ministre ni gouvernement sere o gare ho hankaɲa lini. O ri ti changement i wa digaame, comme Jawara n ga ra ko moxo be. Changement n ga na ɲaana, a ra xirigina mani, démocratie ɲi me na sinsi holo na soro. Démocratie ni sinsi moxo na soro, a taxo moxo na soro. Démocratie n tara débat n palle. An tara débat n palle, débat wule, wotini kena to xane. Débat wule. Débat ma, ma, mankanŋe n ga ra, mo ga me futu hinga. Mana koy duna yi, nanti ke ti hi arrangé nte na li. O gemu hin na li. A ga mankanŋe ga ma ɲa ra, i ko ni to gemu hin na li ya. Démocratie ɲimen ta xawa ɲana o n gemu hindi. Démocratie nan xawa ɲana an gi n pakarla, n gi hakarla. Deba nan, digame nan futi. Mais Alla garu, ke be ga n pasu. Ke be sire gane, ho siru na sugure na kawma me. Na kuɲa sariya ɲa. N gi maxa ke ɲa ɲa assemblée no. Ke ɲa ɲa assemblée noxondi, o yaxe ŋa yi nanti ke be ɲani Choguel, a ke ɲani premier ministre ŋa. A do i ministre ŋu kutu ŋa gemu ke be di. Mais Issa Diawara, soro gunu da ko nanti gemu xanne go ani da gari. Ke gemu xanne be no gani sariya no be no gani ya noxondi. I ti a go ke ɲa munda na fankankini, Choguel do i gouvernement ɲa, walma Choguel ay en réalité. Est-ce que tongu wa kumpino di? Bon, ken digame, an na digame ke, fo ke an na a sense moxo siri, na hay. Parce que Choguel nu, i ri ti changement, organe unique de gestion des élections, o ma yi ken tu. Nan xaso, ministre ke be occupante ŋa domaine territorial ŋa, ministre de l'aménagement territorial, e ku ɲana élection organisée. Bon, an ga na ke ministère n xa wutu, ke ministère affilié nte yani direct ŋa, président de la République ŋa, a di premier gouvernement ŋa. Bon, Choguel ni gari ti axirla ye yoyi na élection ɲa indépendant. Allié nte ta gouvernement ŋa, allié nte ta sere tana yi. Mais i be gara bonondi, o da ngari axirla be gani ya, axirla sire ɲani. Mais axirla ke noxondi, premier ministre ngara soro naxati désigné, i me dangani. I me dangani. Ke ɲa li ti mankaɲe ŋa. Donc, ke ŋure ni organe de la gestion unique des élections ke, an ta ɲana indépendant ŋa. Parce que Choguel soro ɲana no ŋa. Donc, a ga na ɲa moxo su di, a komi Choguel, a ga be mundunu, ke ɲa ɲana. Donc, CNT da ke ɲa ŋari. Parce que, ke ŋa na ɲa, toujours, i do parti politique manka ɲa ŋarini giri xadi. Donc, pour éviter ça, CNT n xa da ŋari, kita ke, o ga na to na ke loi deŋe, kundu ŋa a ga moxo be. Élection ga na ɲa, mankaɲe ngiliya. Donc, pour que na ke mankaɲe empêcher, il doit falloir que o na ke loi changer. Ke ni ga da changer. A ma ŋa da. Mais kun xa ga da changer xadi, nu kun xa problème ŋa nu ko be xadi, i kun xa da changer, i ga da fanka kini ministre de l'aménagement territorial ɲani xadi. Di nan ta organe unique de la gestion des élections. Ok. Bon, ministre de l'aménagement territorial ke ŋa ra ko ni moxo be, a na président a do premier ministre n xa bange ŋa xadi. Bon, comme toujours gouvernement, i be ga liŋa gouvernement dangani, ke ɲa yere ɲa xadi. Indépendance nta ŋa lahi ndi ko. Ke ya na risque ŋa. Tar Diaby, o ya xa ŋa yi lenki CNT ke i marankaxo, ke ŋa ni ya xo président de l'Assemblée, a ke ni Malick Diaw ay. Malick Diaw, soro go da ko nanti a ke ŋa mundana Choguel tanu mbiro suba ka wure. Pour ce que toujours i do i ka parlement ku ke ŋa ni soro sinu ku yi, i kun kite nan toxo me kitendi. Ke débat a mana ni ke ɲa yi ba? Bon, débat ŋa na, xibaari ŋa na ge jamanen di. Surtout, auto pouvoir maxa. Be su ri interprétation. Parce que be su go a interpréter à sa manière. À sa manière. Nge hamendi. Bon, divergence go ro wali Malick Diaw ro Choguel naxa. Mais divergence xore he. Diawara nan xube koni. Nanti, premier ministre ŋa ɲi gari ti loi be. Gouvernement ɲi gari ti loi be. Gouvernement ke, en réalité, premier ministre mbane loi he. Premier ministre na loi ke proposer. Na suma conseil de cabinet wo ɲana kama. Ministère su, premier ministre primature ɲa. Conseil des ministres n xa na ɲa kama. Ça veut dire que président na loi ke a ra wari, a ra xara, a ra hijabe wara no kon. Et puis, no xuyo xara wono ya. C'est que ken may document ni. Sinon, premier ministre na, soro ɲi ga document ke déposé depuis assise nationale ma ɲa. Assise nationale ni ɲa hale. Voilà. U tilana sagana li kata CNT ɲa, nanti sept personnes ke désignation modi na mbuno. Président bane na sept personnes ke désigné. Ni garti ken xara xarla ɲa. Mais ke ma koni débat ni. Parce que débat de passion lo hondi hoye ni honne. Kare nge maxa débat démocratique ma ɲaɲa. Mais passion lo hoye no xa moxori. Sere dantanu wo, président de conseil de transition tatenya. Sere dantanu. Kun do premier ministre na an koten honne. Kuna débat ke ɲa. Comme débat ko pour ce que na premier ministre na essayer na yagundi. Voilà, na essayer na yagundi. Ana hamu. Bon, a hilani ŋani me premier ministre ŋana demande anu. Ke ŋani M5 seru ɲa. Kun ni ga laɲini wo ɲa. Kun laɲini ɲi me ɲi élection na ɲa autorité indépendante ya. Mais a ma ɲa ke ɲa. A ma ɲa ke mali ke. Ke ma gemu ku ɲa. Kunti ke be ga taxu ke. Ke ti autorité indépendante. Mais hin ke no ko wori. Il fallait un dialogue. CNT na dialogue ɲaɲa. Na pesu mugu, na essayer na équilibrisme a go ɲa na ho équilibré. Ni yoro ay gemundi ya kane. Condition do premier ministre no me naxa. C'était une condition xana xibaru benu ga woro o taxale mun naxa comme ken CEDEAO ndo na kute ɲa pour que geme ŋa woro geme laga la temu. Donc ngema le CNT a joué de façon équilibriste. Ok. Kembere ŋa CNT a ro gouvernement nan ke me futu futu ne hale, Issa Diawara soro gono da ko nanti Assimi antaga wa a promulgué ne. Igono ka da ko nanta anda promulgué ke ŋa ko ne nanti CNT ntano ŋa olma a kahi gouvernement ŋa. O ga ya ŋa Assimi ko ita a da ke débat ke gumuganu be no ga ɲi non ŋa a da promulgué. Yo, ça veut dire quoi? Bon, question ke importante ŋay. Assimi ni ga ware niveau e gwa, tu vois, nunga tini entre le marteau et l'enclume. Marteau do tane na. Parce que an gana a wutu dimension no ilial. Assimi a ga ma ke loi promulgué, normalement an ko na CNT dissout. Na bugu na bugu bakano ŋa. Bon, a gana a promulgué, an ko na gouvernement ɲa bugu bakano ŋa. Bon, i laga hay ga toxono ŋa. I laga hay ga toxono ŋa. Bon, a da a ga da promulgué, mais je suis sûr et certain que gouvernement Choguel la ke gouvernement remaniement ŋarni ɲa. A ra wa ɲana, a ra wa Choguel reconduit ni, comme a ra wa ɲana anta reconduit. Parce que an gana yi ke analyse ni me su tu na hay. Choguel in ko lanta liŋa parti politique nu dangani. Anta liŋa suru gabe raŋa. An ga ke mankan xore su tu ŋali Choguel ngano ŋa. Parce que Choguel gani parti politique go manke ɲa. Donc parti politique nu kanu nteni na ken toxono ŋa. Élection nu ŋana organiser. Est-ce que i kun ŋa da sigira kitani? Voilà, donc ken cuwano ŋa. Ken cuwano ŋa. Bon, Assimi konda responsabilité mutu na loi ke promulgué. O da ŋari xadi daru be daru me. A da hi ko ga ɲa ken cireni, a da élection date nu proposer parti politique nu ŋa. Ni su xiri parti politique ni curon cuni xiri na élection date nu kuya. I be gani vraiment ke ke ŋa inclusivité nkoyini quoi. A koyini nanti keta ke o do be suwa daga na dome sere ta toxo halle. A da ke haxilila na sireno. Et puis CEDEAO xa xadi ke haxilila ya gara i be ɲa kunu ŋa ken xa warini liŋo CEDEAO dangani. Mais parce que ka da mbete kiɲe CEDEAO na ken no koyi. A na koyi nanti peut-être gouvernement ke illa i warni radi. Walma i gono ŋa parti politique kunu kunta Choguel in ko la mundano ŋa. Et pourtant Choguel, est-ce que après ministre ko ke a da CNT ke, je vais dire quoi, transition coro gouvernement sora sunu ŋa. On dirait a di dema daga na honne, puisque est-ce que i mo inteni politique ndi ko Choguel moxo? Non, Choguel di dema, Choguel ni premier ministre sire yanu. Mais nun ku be o ga douter na gaye comme parti politique chef yu igwa. Ke ɲani, sinon premier ministre sire yanu. Premier ministre sire yanu, parti politique nu ku an ga tu parti politique nu ku i na fanka bana mundu. Donc na Choguel toxono ŋa comme Choguel c'est un obstacle pour eux. A ma ŋari ke yani ga kamana fere su ɲa na Choguel yerendi bakano ŋa. Sinon Choguel a politique daga moxo ncireni. A daga mogo ncireni. Moutar Diaby, ko yana nga gellanda ni golle ke ngana to kundu. CNT ke nondi, ina sariyanu benu ganonga, kun sariyanu i layindi i layin balago kan bassi na diya? O dan ke daga mogo ka semanya ba, ma nka wa changer da sariyanu ko ka wa changer da? Bon, constitution, ah. Constitution. Constitution na ka ba changer ni. An na jateli ga, kayiti go Mali ɲime ma o tini kena ti accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger. Ken kayiti ɲime wa koyini kelen ta appliquer ni moxo siri. Constitution ma changer. Disposition gabe wo no ya. Et puis constitution ke aw mina changer en pour 30 ans ilengi. Président gabe a essayé. Donc constitution ke insuffisance ngabe ngari. Donc a ma domi changer ne hala ko. A ma domi changer ne. Ina no kuma ila na 1992 xale nga ya. Na wara lengi constitution ke ma changer. Constitution ke hajungo changer ma lengi. Constitution nga kini kota be, Mali population nga hakabe ara go hakabe lengi nta bana. Mali territoire nga région hakabe ara go hakabe ina région hakabe lengi nta bana. Donc Mali hajo constitution ke changer nya. Ke ni bane. Ngomna na omi ta. Ngomna na sage ke digame ke honne. Issa Diawara. Issa Diawara digame ke honne. Nanti komi débat be ganya CNT ni ken kota. Nanti premier ministre walma, comment dirais-je, CNT bane kaba disunu. No ngema hamu ti ke nya moxo siri. Ngema débat démocratique nyanya. Démocratie, angana ti démocratie. Fo démocratie be su ni hakarla nya. O hakarla lan curanta nya bane. Hakarla lan curanta nya bane. Premier ministre ni golle nya na ya kini CNT nya. CNT nda fahamu nanti o crise ni, or politicien ho gabe naga. Do dunama naga. O na équilibrisme awo wo ɲa pour que o n kata baka keri. Ke hali ŋe ma premier ministre n doki ma ke, ŋe ma foti worari. Foti bane be ŋara worari, mati i kanti a bane gana o sere no kati. Soro na kati wote. Ke ɲime a ɲi ga ke mi sanse. Yaro document ke wo kene na ko CNT ya. I ke ma wo na rari nanti président ɲime na soro ɲeri désigné. Donc ŋe ma foti worari, mais politicien nu, ndu xale politique nga jangi nduro ɲa. Comme André Zinda tunga ko. C'est ça. Comme, bon, jile ngana ti ɲeme tenda. On ya soso fagala mundu. Ken bogo ko de. Ana to ken koni, ana futa ga so ay. Politicien na ken gola dabari. Pour sura sunu ngara na soso fagala fute, o ku ɲeme premier ministre ɲa parce que ils sont politiciens. Ils sont en train de. Donc sura sunu ɲa bénéficier ne ke loi ri. Mais, maintenant, donc, est-ce que gonde ke ngana toxo kundu, a koni nanti waxati yogo ke ɲene tampile do kasu na waxati nondi, walma anta ke mbaka élection ngana dabane ko Issa Diawara ge gra ko no mo be i da, a waxati nun koni. O soro sunu ko, surtout les cinq colonels là, walma i ko précisément, ira hanka mundunu ba, iga ke sere be no wandi lenki, ira hanka mundunu ba, inda mundunu ina ira menga la ba, ou bien amada gida ime ina hanka mundu, i kundo CNT chu? Ok. Donc, gouvernement kurma ke. Ok, permettez-moi un peu na njage, na njage hande hone. Voilà, na njage hande hone. I be gari ti débat ke jaabi. Aw komi gouvernement proposition désavouée, quoi. Parce que aranta hamini nanti gouvernement moment da plan élaboré. Nan daga ma 92 amendements, ama domina ɲa Mali da abada. Donc, aw komi gouvernement sansi nta ka yi kadi quoi. Voilà, ke nga ko fanka tu ga sage kati. Voilà. Asimi, Asimi ya keta fanka sunta ka gouvernement, ke nga liti débat ke, ah, Asimi ana soit ana promulgué, ana gouvernement kara baka nunga, ou soit amaka promulgué, CNT ka légitimité ko nga baka no, parce que le CNT représente le peuple. Donc, ala ke nga ngari keta, comme le CNT représente le peuple, il a suivi la décision du CNT. Du CNT. Parce que modification yi go gani nunga, article yi go ni nunga ni, ça concernait les militaires. Mais i da ke amendé. Amangara. Donc, hini go ni nunga, i suru ni go no gani nunga, i suru eti. Ken aliti ken débat yi quoi. Amangara, ni mundara ke mbada. Ok. Ok, ta question, rappelle-moi un peu là. Donc, est-ce que angana to ke mogo o so da sunu ko, irawa hanka ye jama ɲuŋu ma ko mundunu ba, ou ira nta ka mundunu? Oui, ira ko sera no. I ra wa mundunu, mais en condition, comme charte ngara koni moxo be. Militaire ngana yi fanka mundunu, faut que an démissionner baka militaire a ŋuɲe hala. A kana démissionner. Démissionner ke sar élection ga kiɲene, kasu 6 en avance. Avant que élection ga kiɲene. Donc a kana démissionner. A ra ɲana, a ra du présenter ne. Ken pogati nga ɲana comme citoyen, o da ngari Moussa Senghor a démissionné, il n'est plus général. Mais élection, il peut se présenter. Voilà, mais militaire nu la présenter. Mais est-ce que, Jabi, a ga mogo be i ra ko sera no nogondi, n ga ma tromper, est-ce que i ma ko nanti soro sunu ko gella hara na ɲi ra ga présenter ne, ku beenu ga coup d'état ne, ba kunta kenta, ou bien délai wa kinentedia? Bon, i me go kayitindi. Charte de transition. Kenya, aucun membre de la CNT, du CNT, ou du gouvernement, ne pourra se présenter. Le président de la transition ne peut se présenter. Voilà. Mais bon, disposition tana no wono. A do loi mbayge, loi na ko i manan kace ɲa ngana hutuna wara no ko. Mais il est écrit aussi, en cas de vacance du pouvoir, le président du CNT peut être président de la transition et le président Assimi peut se présenter. Donc, ne ke noxo ɲa kando. Voilà. Loi an be mana ke janna futuna wala. An ta go noxo ɲa. Il se peut que, bon, loi ɲina moxo tana ri pour que président de transition a ro démissionner. A ga na présenter. Pour que na présenter. Et puis, a la présenter, ça, Ali nga manyanu na. Ali malen no gonda. Ok, d'accord. Onati Allah no gabli sahaba. Et maintenant, débat politique ɲani mare musoni ko a do son ka kane mukano. Lenki ka ho ke noxo ya ga ngai. I wa i na toxo yugo koni nanti AIGE. AIGE ka i maxa, a ke ni ka ho yugo wa i ba, ma a ke ndo seni ke kanta bana? Bon, AIGE ke ni abréviation nta, o ni autorité de gestion unique des élections. Donc, i na munda na kenya ta, on dit comme ngani ngara koni moxo be. C'est-à-dire autorité quoi, indépendant. A wa élection organisé ni. C'est-à-dire quoi, en tant que parti politique sous-représenté, c'est quelque chose d'indépendant quoi. Donc, ke nga occupé ni élection yinunga. Ke ya ni loi ke noxondi. AIGE ke. AIGE ke. A ma ngari. Donc, Choguel nu liti ke refondation. Mais o da ngari, ya i ga da fankan ka kini ministre de l'aménagement territorial. Sinon, idée be gani kun Nicolas ni na élection ɲa indépendant. Voilà, bon, a ga sage kini ministre de l'administration territoriale na, an ga to nan xaso, i ku ɲaana dabari, i ɲaana décentralisation ko do xaso dabari. Donc, a go o sage o daga moxo xase ke ya di quoi. O sage dagana moxo xase ŋa, mais fanka be gani AIGE ke. Bon, CNT soro ku da ken fanka yogo, i da ke, voilà, i da buguno. A ko mi fanka mpa i ga sage ministre de l'aménagement territorial ke ya ga ni. Ok. Moutar Diaby, est-ce que organisation unique ke? Walma na koni nanti, waxati ɲi ga ra koni nanti élection be ga na dabari ke ŋa ɲa municipalité ŋa, a do législative na daga wara présidentielle ŋa, i su na ɲa dome. Est-ce que har ke bi wa ken kille kama ba? Bon, wo ken killen kama, wara chronogramme be kini. A su chronogramme détaillé nte ni. An na hamu, référendum pere wo ɲaana. Référendum ŋa na buguno, élection des collectivités territoriales na sima ke ɲaana. Après ke ŋa na buguno, législatif ŋa ɲaana. Après ke ŋa na buguno, présidentiel ŋa ɲaana. Mais su ɲaana waxati baane ke noxo ɲa. A su nta ɲaana waxati baane ke noxo. Na suma, a su calendrier détaillé. Ho la xawri ne mars, si je me trompe pas. Tout à fait. Référendum la calendrier ne mars ba. Après juin, Après, a go gani élection ke ga, voilà, moxo be gani. Après, toujours daga ken, après octobre, après mars 2024, ken présidentielle. Février. Bon, ŋo mena na intervenir AIGE ke xana kama xone. AIGE ke hay ke, ken ni ŋa ti débat ke be ga ɲa CNT ni. Anta xo mi premier ministre désavoué no, ou bien désavoué no quoi. CNT nda blocage go a wari. Or tar diga na ti premier ministre xarala ke, Malien su wa ta sirini. Ana fa. Xarala ke sirini. Xarala ke sirini. AIGE ke a na indépendant pewu. Mais politicien nu bara, parce que premier ministre projet ɲa ndoro nta yi. Ke ni ŋa ti, o ra soso faxala mundu. Ni bo jile na soso faxala mundu. A fu, xara futo su yi. Wala mungu, président de comité de loi là, Souleymane Dé, pas issu d'un parti politique, hein. Ouais, ben. Wala mungu. Je sais, Souleymane Dey, il n'est pas, ŋa ke gonti CNT na équilibré ma ko ɲa mundu. Uma, anta comme CNT ni men serum sunu politicien ya. Mura muna, geme mbala o be go kana ɲa sanction ta kana kata gilo kama. Ona premier ministre xale go wara. Ona ko wara premier ministre xale geri. A police nun sago go ɲa. Pour que geme ngoro worno be go tinin dunge ke kaytiya. Ura ken ɲa. Bon, na ko moxo be hon bana bana num bugu ɲam bugu CNT noxoni. Na diga me ke na attention korondi. Na. Diga mu butu kata premier ministre ya. Ime gara premier ministre ngana serum fitna ni honne. Ke a lenge maxa désavoué nen pihe quoi. Nge xoni maxa premier ministre ndo surasun ko golayati moxo be, an gara ko moxo be. Politiquement, il est mûr. O continuer de goler. Ça, moi, je suis certain. Sinon, les gars, o na renga ya lenki ko take, kebe gantano, i wa ke lono ŋa. Na munda na mani koni, an gana hay lenki gouvernement ke, ke ngani Choguel di i gouvernement ŋa, a go kundura mpasandano tana wa no ŋa. Kebe gani Maliki gadi, i sendenga, kundura mpasano ntana no ŋa. Soro wa no ŋa kun kana asim bane amona tel que réseaux sociaux ni kama. Bon, aga mani na aga magana ko. Est-ce que inta ino jamane ke saga halle ga na ke Hassan ni kabare be riti mega ana gano na soro ku iman ko ku be mega no ga lenki ni ko nan katu mega ba? Ok, sila nke koni jamane nga mogo be lenki lenki. Ka sanden kabare ko na ayo na wara tetenga. N'est-ce pas ? Ona jamane kanu, ona jamane défend. A ɲeme quoi. O dalla tampiye ndi, kota su kalle nga ɲana, soro nga kala, attaque djihadiste terroriste nga partout. Bon, ke division, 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 na sun tayi. Na ntayi. Ona jamane, ona la ɲaga ta, Ala na jamane ke bugu ke kumedi. On daga kane quoi. Ni o me koni maga quoi. Amin. Nga be koni soro daga ni ken, ken. Sere, anga ɲa mogo suri, soro ko no nga yo amunda. Mais ona ti ke am pasu ke, ona ke amunda, ona ke a soutenir, donc, pour moi, là, ça ne sert à rien. Voilà. Soso, Moutar Diaby, delu gouvernement ke, ange na ko nanti peut-être na a dissous, wala na a changé, peut-être ma nanta ba yoy na ngolli. Est-ce que concrètement, o ranke gouvernement tare? Choguel gouvernement ke. Anga tara wuce baga keta bin inane. Est-ce que hiro no nga, o raga tini ya, ido o bute murati kenga ba? Ah, wura goli gabe ɲa. Wura goli gabe ɲa, wura tunu wura buta murati gina. Ke gouvernement na suma yara go worni, ona auto armée ɲi wolo. On avait une armée existant peut-être au sens large du terme. Auto une armée, armée, ça va. To ko ɲaɲi quoi. O armée a renforcé. A renforcé ti vecteur arène. Anda hamo. Après, pour que ngole hale, wura dossier justice gabe ɲa corruption kama, goli corruption kama mogo siri. Après ken pale, wura jamane ɲime fonctionnement, ana fama jamane fonctionnement, xalisi ni benu ko bonno kunu ɲa. Na yi justification ta ya. U kata pile 100 et quelques milliards économisé ni kundi. Donc, ura diga kile go koyo ya. Et puis, ura Mali souveraineté défend. Aw ɲana sere go hakarla ite kenya. Mali souveraineté défend, Mali pays ho gari. Ne contrainte go kana u kama. Keni, bon, oro sere tana kono me minu hankanga ko. Contrainte go waro kama pour que na gouvernement ke golen kotona maka. Parce que ngale, nge koni maka, wi kilisiren kama, wi golen kama. Wa har sa wo kilisiren kama, mais contrainte ɲangan wo kite sitini. Wala, i kana kutu quoi. Voilà. Ba ese ni tanu mere. Voilà. Ken kanu kite siti lengi na gole ke kotono maka ŋone. Fo on a essayé na mbugu kene. Kenya ni ngara ko nanti CNT na gole wanya. Kele ke sun goli bana ya ko. Géopolitique sere gabe da hamu. O yara na ke mo gari, puisque ira godoba, ira dimen godoba, après iri ge mo na gane ni. O ya ga nta i plaignant me ga mabu. Baro ma Choguel xane mo nanti kenta kawa. Choguel se hal daru, se hal daru nanti iro président. Uni yinti lemura bana yi. Uni adala ira munu, wo patriote munu, iro patriote ben kaba jamana ndiga na timi. Ken mo diga me takmanci ko ni. Ah, donc ati kiten jora sasa. Daru a gagné pharmacien mpoyen kurayen kama, pharmacien nun tongen kurayen kama. A se daru. En même temps, na daru plateau kama, Choguel me soutenu go nu togo nu ro, comment dirais-je, Adama Ben Jara nu. PCFM kama. Adama Ben Jara sagar clairement. Ase Choguel diga mbi ɲime diga men tanu kema koyimi. Keni aka, il est très proche des militaires, il sait ce qui se passe. Il sait ce qui se passe. Awa to. Hili. Nu togo ti conseil des ministres be gagné mercredi. Président, le premier ministre a toute sa confiance. Nun togo ti kunya. Lui aussi, il est très proche du premier ministre. A ken kara premier ministre nan tinta. Donc, nge koni maga, o kite sitinteni, bon, kacce sitinteni o tanya. O go du buguni kacce gere mogo be. CNT na ke ngola dabari. Parce que politicien do Choguel o may kata taxunan se. Parce que, bon, ona koni comme mogo bamanankan ni. Sere ngana ma o njo. Ana ta gemme. Ana ta gemme. E wonati wa Alla ɲagana, Alla na jamane ke dege kane. Nanga tu o suga kebe konno, nanti o jamanu ko hata minra jamanga be, o nugundun kacce, kenna, France ya maga, ona koti, ona gari ti togonga. Est-ce que o surasinu ku, walma o jaman ɲugumu ku, i ranke sori me, gana togo ga bono, ma soro ngala tension logole kano wani, i kunta ni soye ba, Isa Jawara? Ay, war ni soye de, parce que an gana a jate laga ke waxati ni, o do France daga moxo, o nta kama nan daga, daga moxo bane. An ga to transition xoni gama ressources ku maxa, a wa li ŋoni dangani. A wa li ŋoni dangani. A wa li ŋoni dangani. Mais Alla duŋen kama, transition ke tar ni bono. Alla duŋen kama, transition ke tar ni bono. O ga munduno a ɲa moxo be, Alla duŋen kama xawa ɲana kundu. Diplomatie killen kama, Mutari Jabi. O ya ga ŋa yi, o do France, o wa alhala bure di. Puisque o duŋanten ti dangani, o bugu yi higabe seda. O do kitten putu do Russie bate. O di kitten a me kitten de. Est-ce que Russie gana tu nanti France wayna lo sagerini kato i honne, i ganta ni tallaga ba? Ken ŋa ɲaano da jamu hi ba? Bon, Russie gana tu nanti France worni katoyi, Russie ti tala gana. Parce que Russie meri, iro ngun goli na, iro France o golini. Russie ro France mentalité nta bana. Russie ta tini no, partenaire tana gana kahinge duro, nge wa wa. Ah, i kunta ken kono. I kunta ken kono. Iya, mais unti kubano ti oro sare ma kahi. Voilà, kubano koni diga mo ni kenye. Ah, o ngu bane hakan wore, walma aga bo ngu hakan wore, aro me. Ah, aro me. Voilà, bon, Russie goli mo mbiti kenya. Russie i me diplomatie ɲime, officiellement, go, ou langage diplomatique ɲime na. Partenariat, hein, mutuel, et partenariat gagnant-gagnant. Comme sinon, nous avons connu. Mo sinon, kale ni kenye, partenariat be si on a me daro. On a me daro. On a me daro, on a me gagnant daro ni. Nta dini ŋorni, n pakarla wajibi an kama. An kana hakarla nta wajibi Russie kama. Nin kallen kita, nan kallen kita. An kallen kita. Mais nanti comme Russie o suhunu sere tanari. Ma ke ŋaru partenaire ni wolo. I kono ma ke ŋaru partenaire ndiga mono wolo. Na ke ŋari sere ma kene Français. Ke alhale colonie tarando Afrique yere mi gana Anglais no kunta ke ɲana. Kunta ke ɲana. Anglais no mo sino toxono golini anglophone jamanu. O jamana tana toxono. Mais o lien wo toxuro me naxa. En général, kena francophone ɲana. Kena francophone ɲa maxa, surtout Français. O wa yaxa ŋa jama ɲugume be yi maxa lenki, ken ken naxo, o reme ɲa o maxa, mo lebene ɲani. Mani nugu wa, i kun gi haqara la ke imposer no kama nanti, o nto i kun maxa, comme on kati ɲa i bada, i na o yilla no kupa. Isa yora mani sababu ni kenga. Ancienne puissance nke, ancienne puissance ɲani. Bon, geli gado mara, ina simana ona ke nki ali arsa. Alors que adamare mu mentalité nu changer. Nous sommes plus au temps des indépendances. Génération ke be ga lenki, an ta dungene kenga, nan ta ga warini hinu imposer o kama. O dangi kenki enga dalla. Ay me gada hamu. France ya mo be lenki la, ga mi politique changer avec les pays de l'Afrique. A dalla tinto, o warini Afrique jamane ju perdi. A gara Mali da ke action ngari, a gara Afrique ni même mancu galvaniser. A buntu ni do teti gabe. Presque tous les pays de l'Afrique aujourd'hui ont soutenu le Mali. A su da Mali soutenu. Parce que souvent, o a ma ke discours ndambe quoi. Oui, o a ma ke. O a ma ke discours ndambe. Na premier ministre ngali un Malien, aller à la tribune de la Nations Unies. Na ji ko gana tongu ko ni France ndangani. O a ma ke me. O a ma ke me. Donc, c'est un signe d'espoir. Même Diop, on kaka daga moxo ke. Diop kaka daga moxo ke na. Lenki Mali, ça va, ça va vraiment. Comme i jabi ngala koni moxo be, wa kama na souveraineté, o da souveraineté koyi, na sage gadi na esprit de patriotisme koyi. Vraiment, lenki kono daga moxo ncire. Alla na ken cirondi. Gella nani o gana to daga na kundu. ATT, o jama ɲungu me xase ɲane, Alla na hinna yi, a ken da transition dabari. Mais transition ke a gara sine do xaso a xebe dabari. A ti ken transition ke maranden xoti maxa dinanta i gara sino tamiyana. Mani mana ni kenga? Est-ce que kuso da suno kaka i tampiyen kiɲe ke media? Bon, so, transition xoni maranden bada an xoto. A xote ni. Oui, président be ga élu démocratiquement, parce que a ɲi me gana jadale kan. Ana transition yere, an légitimité. Ana force ana wutu. Ana légitimité ke force nte ya wutu. Aro soron wota ɲa nan ta woni. Kullanta ɲa na bane. Bon, transition. Ora ko moxo be, a or ta ko no gama halle ko na ka hay ko. Transition be gana gama halle ya. Ken nan, ken nan niw. Mais transition be gama gama halle. Una kan fayi kitana, una kan bote kitana nan se. Utina dron légitimité nta ɲa. Ina kenya ko no. Kenya ko ni. Donc ken golle ke xoto na maxa. Politique serun kana, kun kana hangame na rigi wuya, kun kana senero ke légitimité mpi bana yi. Légitimité mpi ke ana transition gollen xotondini moxo siri transition maxa. Parce que déjà ama taxu élection noxoni. Ke ale misal ari gini président démocratique nga ɲino. Sanction gabe ɲongu kama parce que oro soigna. Kema ɲono kama. Kema ɲono kama. Kema ɲono kama. Mais gollen kana débarter na wara pour que ken président démocratique ngarta ken ni na ke. I sago ɲa moxo siri. Keta o hakin kila kama Alla gano dema. Transition ngana catastrophe no maxa. O président ti ni me o me kanu, o me ga tu ke ga wurni golo da kani. Kentar ni goli sere tana da. Kentar ni goli sere tana intérêt. Onati. Amina rabi, Alla na o dema. Isa Jawara, waxati nga munda do ga to kitenga. Yala digame ɲino nga anga ɲa munda ngena antirndi kenga, ke tem kama, o gora kenga magata kiɲana. Ah non, presque, je pense que anda tirindini su benu ɲa i suru ni mo. N'est-ce pas, hein? Mutar, yala hotana maxa na ka ho hikei? Non, vraiment, masala ke, angara tirine be ɲa ke, tirine da dangine keri. Ok. Kani actualité ɲa. Tabarikalla. Vraiment. O da wutu kiya ga ne maxa, o mare mu benu gani soninko nga, i ga politique munda, i na kata ho famunu, o i me xanne kedi. Isa Jawara, kan diga lagare la maxa lenki plateau ke kam? Oui, diga lagare ni maxa, o na la ɲaga, o na jamane ke, o ka kote ke bedi. Alla na kote ke wutu bako kam. Amina ya rabi. O na la ɲaga kenga, parce que jamane ke tampi moxo buru. Jamane tampi. Jamane tampi moxo buru. Kote geli 2012, geli terrorisme o ke ga jope ado lenki naxa jamane ma laxaya. Ama lafiya. Aga soxa, aga muku, il y a 100 morts là-bas, il y a 200 morts quelque part. Vraiment, jamane ndaga moxo maɲa. O na la ɲaga, Alla na liti gemenga, o jamanendi. Amina rabi. Bon, ngai be koli soninko ndangane xa, i na lemunu ngari n xara. Ha? Na lemunu ngari n xara. Senenta yana président nga ma xara. Senenta yana ministre nga ma xara. Lemunu benu ga xara ɲimunda, xadi wari n xara. Ndiga lagare ni ke. Tabarikalla. Muta Jabi. Abo. A diga lagare lenki plateau kama. Ah, ndiga lagare mo. A ɲi me kuɲi. A lingi ndagani. Final téléspectateur su kuɲi, a yana su kuɲi. Inshallah rabbi. Final télé ɲi me goli yana su kuɲi. Ke be ay tari. Naam. Alla ti sere da, anta newe ngale, kote ngamari. Kote ngamari, ya. Kote su hale newe. Newe ngano. Alla ken Qur'ana kote ni. Kote su hale newe wa hale. O duwara kote mbale newe arna ko. Amina ya rabbi. Mali a tampi, nka, Allah ya na, Allah gana dugeta. Allah na lafiya. Allah gana dugeta. Allah na lafiya. Allah gana dugeta. Mo ko yini kini besu. Tabarikalla, kirinde nga o daga kiri, a ga do ɲimi Isa Jawara, a do Muktar Jabi. O na ga tiga na ga mama, a ga go biranu ku sirondino maxa, na nduguta soninko benu ga halle, a do jamane noxondi, mina kata ho famunu, o jamane. Actualité be go maxa politique kamma, ina kata ho famuna di, ku benu ga, e wa noxutinte do noxulatenga. O daga nawari na ga tiga na ga mama, xa nawari a ga terinkande, ndo a ga hayinde, mpo sirenga.